Insung Maicham, December tarik 2. A thupi: Vaihawmna um ding ahi. Changtel: Hebrai bung 9, chang 27. Mihing â dingin khatvei thi guat cha ahi'n, zia zaw chuleh vaihawmna um in a. Thugen in a gen poimaw ma ma mai chu vaihawmna hung tung ding hi ahi. Mi zosia hi Khrist vaihawmna chutpha ma-âng ah ding ah, zia khawvel ah i um sung ua i thil bawlphat leh bawlphat loteu dungzui ah i chungthu ei vaihawm piak ding ahi. Zia vaihawmna hi kum sâng vaihawm hilo in, khawvel tawp ah vaihawmna, final judgment, ahi. Vaihawmna hun ah tena poimaw pen ding chu Jesu Khrist gin ziak ah thilpha bawl leh ginlo ziak ah thilphalo tite hi ding ahi. Jesu Khrist ginglo ah thilbawl chu bang hitaleh pom hilo ding ahi. Hebrai bung 11, chang 6. Zia khawvel ah vaihawm gual mai mai hi hi pua'n tin, a vêl ah vaihawm kit ngailo ah, dik tak leh kitup tak ah vaihawm hi ding ahi. Thiamchang ding ah kigen piakte, vaihawm kit ding ah tangkopite, tangkonate haw le um thei ta pua'n a. Mi zosia hi khawvel ah a dam lai ua thil bawlphatteu leh bawlphatlo dungzui ua vaihawm piak hi ding ahiu. Jesu Khrist a umte chu bit in tiu in, damlai ah Khrist tawh kizom ah thagau puina a umte â ding chun lau ding um pua'n tin, kipâk ni hi zawn a. Vaihawmtu ding chu i Lalpau Jesu Khrista hintin, ama ngei in Pa chun kuama chungthu a tan pua, bangkim chapa khut in a ngazaw ahi ti in a gen ahi. Johan bung 5, chang 22. Lei leh van a thuneina zosia a kiang ah piak ahi tâk ziakin, a thuneina mang in vaihawm ding ahi. Ama gingtute ding ah chun zia gual lawm ah ei hepitu'n vai a hawm ding hi kipâk a um tak zet.